السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اَسہِ چھِ وۄمید زِ تُہۍ سٲری ٲسِو بصحت تہٕ سلامت۔ اللہ تعالیٰ تھٲوِن تۄہہِ تہِ اَسہِ پننِس حِفظِ امانس منٛز۔ ذایقہ آز کشمیٖری کِچنس منٛز چھُ اَسہِ آز رٮ۪وٲیتی توشہٕ بناوُن۔ خۄداے سُنٛد ناو ہٮ۪تھ چھَس بہٕ اَمہِ باپتھ فی الحال اوٹ منٛڈان۔ سۭتی دِمہٕ بہٕ تُہنٛدٮ۪ن سوالن ہُنٛد جواب تہِ۔ مےٚ چھِ وۄمید تُہۍ وٕچھِو ویٖڈیو پوٗرٕ تہٕ پتہٕ کٔرِو نہٕ سوال رِپیٖٹ کینٛہہ دوٚیمِس ویٖڈیوَس منٛز۔ اوٹ منٛڈنہٕ پتہٕ اوس مےٚ ٲٹِس تھوٚمُت ٹھان دِتھ۔ ییٖتِس کالَس مےٚ اوٚکژٲرِس ہٕر زٲج، وۄنۍ دِمہٕ بہٕ اَتھ تھوڑا سا بیٚیہِ مۄنٛڈ تہٕ بہٕ بناوٕ توشہٕ باپتھ ژۄچہِ۔ تُہۍ بوٗزتو سوالن ہُنٛد جواب۔ کشمیٖری گیلری پٮ۪ٹھ چھِ سوال آمُت زِ زُکام چھُ بنٛد، کلس چھُ اَمہِ کہِ وجہ سۭتۍ سخت دود۔ جناب، اَتھ چھِ أدرک تہٕ دالچیٖن پاکوٕنۍ، تَتھ چھُ پٮ۪ٹھٕ لیٚمبیُک رس ترٛاوُن، سُے قہوٕ دامہٕ ہن چھِ چیٚنۍ۔ ییٚمِس تہِ یہِ پرابلم آسہِ، سُہ ہیٚکہِ یہِ نُسخہٕ استعمال کٔرِتھ۔ منصوٗر راہی چھِ سوال کران، 3 رٮ۪تھ برونٛہہ چھِ سرجری آمٕژ، وۄنۍ چھِ یٔڈ منٛز بال ہِش نژان تہٕ الٹراساؤنڈ چھِ ٹھیٖک نیران۔ تۄہہِ پزِ ڈاکٹر صٲبس کٲنٛسہِ نِش گژھُن تہٕ تٔمِس آمہٕ دوا ہیوٚن لیکھِتھ، آمہٕ دوا کھیوٚن۔ تہٕ بیٚیہِ پَزِ قبضی ہُنٛد علاج کَرُن، تہٕ تَمہِ پَتہٕ گژھِ تُہٕنٛز بیٚیہِ کَرٕنۍ الٹراساؤنڈ، تہٕ اللہ تعالیٰ بخشِن تۄہہِ شفا۔ قبضی باپتھ چھِ مےٚ پٔتمٮ۪ن ویٖڈیوَن منٛز کینٛہہ نُسخہٕ ؤنۍمٕتۍ، گھریلوٗ نُسخہٕ، تُہۍ ہیٚکِو تِم تہِ قبضی باپتھ استعمال کٔرِتھ۔ شکیٖلہ چھِ وَنان زِ مےٚ چھِ موج بٮ۪مار تہٕ مگر یِمو چھُنہٕ لیوٗکھمُتٕے پنٛنِس سوالَس منٛز تکلیٖف کیٛاہ چھُس۔ وۄنۍ کٔرِن اللہ تعالیٰ تٔمِس شفا، تۄہہِ سارنٕے بیمارن سان۔ نصرت جان، فیٹی لِورٕ باپتھ چھِ مےٚ پٔتمٮ۪ن ویٖڈیوَن منٛز واریاہ پھِرِ نُسخہٕ ووٚنمُت۔ تُہۍ ٲسۍتو ویٖڈیو پوٗرٕ وٕچھان تہٕ پتہٕ متہٕ ٲسۍتو سوال دُبارٕ کران رِپیٖٹ کینٛہہ۔ یوٗرِک ایسڈٕ باپتھ چھِ واریاہو وِورو سوال کوٚرمُت ہرسٕکِس ویٖڈیوَس منٛز، ییٚلہِ زن مےٚ تٔتھی ویٖڈیوَس منٛز یوٗرِک ایسڈٕ باپتھ اکھ نُسخہٕ ووٚنمُت چھُ۔ ویٖڈیو ٲسۍتو پوٗرٕ وٕچھان، خصوٗصاً تِمہٕ یِمن سوال آسہِ کرُن یا یِم تہِ لیڈیٖز چھِ، تِم تہِ ٲسۍتن ویٖڈیو پوٗرٕ وٕچھان تاکہِ تِمن ہیٚکہِ فٲیدٕ وٲتِتھ۔ اُمیسا چھِ وَنان، کمرس چھِ دود۔ جِنجر، ہینٛگ تہٕ لیٚدٕر کٔرۍتو مِکٕس، پتہٕ مٔتھۍتو سُے اَتٮ۪تھ، تہٕ ییٚمِس تہِ کمرس یا زنٛگہِ دود آسہِ، سُہ ہیٚکہِ یہِ نُسخہٕ استعمال کٔرِتھ۔ عابد رمضان وانی چھِ وَنان زِ چیسٹ پیشنٹن خٲطرٕ ؤنۍتو کینٛژھا نُسخہٕ۔ جناب، مرژٕ پھٔلۍ پانٛژھ ستھ گژھن آبہٕ کپس منٛز پاکوٕنۍ تہٕ پتہٕ گژھِ تتھ ماچھ رژھِ ہنا ترٛاوٕنۍ تہٕ أمِس پیشنٹس گژھِ دیُن۔ ییٚمِس تہِ یہِ چھاتہِ ہٕنٛز پرابلم آسہِ، سُہ ہیٚکہِ یہِ نُسخہٕ استعمال کٔرِتھ۔ طارق اسد صٲب، تۄہہِ چھِ فلیٹینس پرابلم۔ تُہُنٛد پزِ سبز دانہِ ول انٕنۍ، تتھ کڑُن رس، پتہٕ چھِ 2 چمچہٕ دۄد تتھ 2 چمچن رسس سۭتۍ مِکس کرُن، سُے چھُ چیوٚن۔ انشاء اللہ رحمان، اللہ تعالیٰ بخشہِ شفا۔ ییٚمِس تہِ کُنہِ قٕسمٕچ میادٕچ پرابلم آسہِ، سُہ ہیٚکہِ یہِ نُسخہٕ استعمال کٔرِتھ۔ وۄنۍ کرو گۄڈٕ ریسپی متعلق کتھ۔ ژۄچہِ مۄکلایہِ مےٚ کٔرِتھ تہٕ وۄنۍ اوٚن مےٚ ڈُل، ڈُلِس منٛز چھَس بہٕ یِمن ژۄچن نیُک نیُک کران۔ شیخ شہناز، اوور تھنکنگ چھِ روحٲنی مرض۔ تۄہہِ پزِ پنُن پان کُنہِ نتہٕ کُنہِ اصل کامہِ سۭتۍ آوُر تھاوُن۔ کتابہٕ پرنہِ، تنہٲیی منٛز گژھِ نہٕ بِہُن۔ أکِس بیٚکِس سۭتۍ بیوٗٹھ، کتھ باتھ کٔر، اسُن گِنٛدُن پننٮ۪ن سٲتھیَن سۭتۍ تہٕ خۄش روزنٕچ کوٗشِش کٔر۔ بیٚیہِ گژھِ تُہُنٛد دروٗدِ پاک پرُن۔ اللہ تعالیٰ بخشہِ تۄہہِ اتھ مرضس شفا۔ امہِ مزید پزِ تۄہہِ کٲنٛسہِ ڈاکٹر صٲبس نِش گژھُن، پانس کاونسلنگ کرناوٕنۍ یا گژھُن کٲنٛسہِ صوفی بُزرگس نِش۔ صوفیہ شبیر صاحبہ، یُس تۄہہِ سوال چھُو کوٚرمُت، اتھ متعلق چھِ مےٚ پٔتمِس ویٖڈیوَس منٛز نُسخہٕ ووٚنمُت۔ اکھ ہُتھ اوس مےٚ واریاہو وِورو ووٚنمُت زِ ٲملہٕ کیٛاہ گوٚو۔ ٲملہٕ چھِ اکھ فروٹ، یِتھ کٔنۍ ییٚتہِ چھُ بمہٕ ژوٗنٛٹھ آسان، یِتھے کٔنۍ چھِ نیٚبرٕ اکھ فروٹ آسان، یتھ ٲملہٕ چھِ ونان۔ تمیُک مۄربہٕ تہِ چھُ بنان بازرس منٛز، سُہ چھُ بنان ہوٚکھ تہِ۔ یہِ چھُ آیُرویدک دُکانن پٮ۪ٹھ اویلیبل آسان ہر کُنہِ جایہِ۔ یپٲرۍ کِنۍ مۄکلو مےٚ یِمن ژۄچن نیُک نیُک کٔرِتھ، وۄنۍ چھِ مےٚ دۄیو اتھو یِمن گٕکھر گٕکھر ہِش دِنۍ۔ یِتھے کٔنۍ گژھِ یِمن ژۄچن واریاہ زٲویُل چوٗرٕ بنُن۔ اَدَے چھُ اَتھ توشہٕ بَنان سپیشل۔ ژۄچو مٔزیٖد چھُ پیٖسِتھ کھنٛڈ، کھوٗپرٕ، کِشمِش تہٕ خشخاش اَتھ توشَس منٛز اِستعمال یِوان کرنہٕ۔ وُچھتو، کھنٛڈ تھوٚو مےٚ پیٖسِتھ تہٕ یَپٲرۍ کِنٮ۪تھ چھُ مےٚ تھوٚومُت کھوٗپرٕ تہٕ کِشمِش۔ یَپٲرۍ کِنۍ اوٚن مےٚ گرٛٮ۪کہٕ دیوٗن گٮ۪و، یہِ ترٛاوٕ بہٕ اَتھ ژۄچَن ہٕنٛدِس چوٗرَس پٮ۪ٹھٕ۔ وٕچھتو تُہۍ، گٮ۪و کوٗتاہ گرٛٮ۪کہٕ دیوٗن چھُ۔ 3 مِنٹَن دَم دِتھ تُلہٕ بہٕ اَتھ وۄنۍ ٹھان تھوٚد۔ وٕچھتو تُہۍ، یہِ کوٗتاہ سافٹ چھُ گوٚمُت۔ وۄنۍ چھُ یہِ مَنٛڈُن دُبارٕ۔ سارا خان جی چھِ جوٚمہِ پٮ۪ٹھ وَنان زِ مےٚ ٲسۍزیو دُعاوَن منٛز شٲمِل تھاوان۔ مےٚ چھِ تۄہہِ نِش کُکِنٛگ ہیٚچھِنۍ، تہٕ بیٚیہِ ییٚلہِ کٔشیٖرِ تَرٕ، تۄہہِ سۭتۍ کَرٕ مُلاقات ضروٗر۔ اَمہِ مٔزیٖد چھِ یِم وَنان، تُہۍ ٲسۍتو اُردو پٲٹھۍ بولان۔ سارا جی، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ کو میری کوکنگ پسند آتی ہے اور آپ مجھ سے ملنا چاہتی ہو۔ انشاء اللہ الرحمن، اگر نصیب میں ہوگا، جب آپ آؤگی کشمیر، تب آپ سے ملاقات ہوگی۔ اب رہی بات اردو میں بولنے کی، ذائقہ کشمیری کچن یوٹیوب چینل کو میں نے کشمیری زبان اور کشمیری کلچر کو پروموٹ کرنے کے لیے تشکیل دیا ہے، لیکن اتنا تو کر سکتی ہوں، جب بھی میں کوئی ریسپی بناؤں گی، میں کوشش کروں گی انگریڈینٹس کا نام میں اردو میں بھی بولوں گی، تاکہ جو بھی لوگ مجھے دور دراز سے دیکھتے ہیں، وہ بھی سمجھ سکیں گے کہ میں نے ریسپی میں کیا کیا استعمال کیا۔ آج میں نے جو توشہ بنایا ہے، اس میں چینی پاؤڈر، کشمش، خشخاش اور کوکونٹ استعمال کرنا ہے۔ یہ ریسپی ہمارے کشمیر کی ٹریڈیشنل ریسپی ہے اور بہت مزیدار بنتا ہے توشہ۔ وۄنۍ ترٛوو مےٚ یہِ کھوٗپرٕ تہٕ کِشمِش یَتھ توشَس، تہٕ اَمہِ برٛونٛہہ ترٛوو مےٚ اَتھ یہِ پیٖسِتھ کھنٛڈ تہِ۔ کھنٛڈ ہٮ۪کو أسۍ پنٛنہِ مِزاز مُطٲبِق ترٛٲوِتھ، تہٕ بیٚیہِ ہٮ۪کو اَتھ وٕچھِتھ تہِ، کھنٛڈ اگر کَمٕے پَہَن آسہِ گوٚمُت، بیٚیہِ ہَن تہِ ہٮ۪کوس ترٛٲوِتھ۔ فِلحال چھِ مےٚ اَتھ یِتھَے کٔنٮ۪تھ مۄٹھ کَڑٕنۍ، تاکہِ یہِ گژھِ سافٹ گژھُن۔ کینٛہو ویٖورو چھِ فرمٲیش دِژمٕژ زِ چِکن بِریانی بَنٲیتو۔ جِناب، چِکن بِریانی ہٕنٛز ویٖڈیو چھِ مےٚ آلریڈی چَنلہِ پٮ۪ٹھ اَپلوڈ کٔرمٕژ، تُہۍ ہیٚکِو سٔرٕچ کٔرِتھ تہٕ وٕچھِتھ۔ صبو صوفی چھِ سوال کران زِ مےٚ چھِنہٕ بۄچھِ لگان کِہیٖنۍ۔ محترمہ، تُہۍ ٲسۍزیو کران کٲم، بَتَس پٮ۪ٹھ گژھِ مُجہِ خاشِنہ کھیٚنۍ، اِنشاء اللہ رحمان، تۄہہِ لَگہِ بۄچھِ۔ یَپٲرۍ کِنۍ چھِ اَکھ پرٛیگنٮ۪نٛٹ ہمشیرہ سوال کران۔ أمِس چھِ اینٛگزایٹی تہٕ بیٚیہِ چھِ أمۍ پَنٕنۍ کینٛہہ معاملات ؤنۍمٕتۍ۔ أمِس تہِ وَنو سوالُک جواب۔ محترمہ، یُس تۄہہِ پرٛابلِم ؤنۍمٕژ چھو، پرٛیگنٮ۪نٛٹ زَنانَن منٛز چھِ کینٛہَن زَنانَن یہِ پرٛابلِم اَکثر آسان۔ ڈِلؤری پَتہٕ چھِ یہِ آٹومیٹِکٔلی ٹھیٖک گژھان۔ وۄنۍ اگر تۄہہِ کانٛہہ ذہنی دَباو، ذہنی ٹٮ۪نشَن چھُ، سُہ گژھِ فی الحال دٮ۪ماغ منٛز ہوکُن ژھُنُن ترٛٲیِتھ۔ دِلُک بار لوژراونہٕ باپَتھ اگر نہٕ کٕہٕنۍ آسہِ ییٚمِس پٮ۪ٹھ بھروسہٕ آسہِ، دِلٕچ کَتھ وَنہوس، پانَس برٛونٛٹھ کَنہِ گژھِ شیٖشہٕ تھاوُن تہٕ شیٖشَس منٛز گژھِ پنٛنِسٕے پانَس وَنُن۔ اَکھ گژھِ نہٕ دِلُک راز تہِ آوُٹ کینٛہہ، بیٚیہِ گژھِ دِلُک بوج تہِ ہلکہٕ۔ یَپٲرۍ چھِ اِمتیاز صٲبَن تہِ سوال کوٚرمُت۔ جِناب اِمتیاز صٲب، تُہُنٛد تہِ گژھِ کونسِلِنٛگ کَرناوٕنۍ، خۄش روزنٕچ گژھِ کوٗشِش کَرٕنۍ۔ ذہنَس منٛز کیٛاہ آسہِ تۄہہِ نَژان یا کانٛہہ دُکھ آسہِ، پریشٲنی آسہِ، سُہ گژھِ دٮ۪ماغہٕ منٛز کَڑٕنۍ۔ خۄش روٗد، خۄداے سٕنٛز کٲم کٔر تہٕ بیٚیہِ کٔر دُنیٲوی کٲم تہِ، پَنُن پان تھوٚو اٮ۪نٛگیج۔ پنٛنِس پانَس گژھِ پانَے کوٗشِش کَرُن خٲر واتناونٕچ، بیٚکہِ سٕنٛزِ خٲر خٲہی گژھِ نہٕ پیٛارُن۔ خۄش روٗزِو، خۄشحال روٗزِو، پنٛنہِ صحتُک ٲسۍزیو خیال تھاوان سٲری ویٖوَر۔ یَپٲرۍ کِنٮ۪تھ مۄکلو مےٚ توشہٕ تہِ بَنٲوِتھ۔ پَلیٹَس منٛز چھُ مےٚ خَشخاش تھوٚومُت، اَتھ منٛز چھِ یہِ توشہٕ مۄٹھ ترٛاوان پَتہٕ تہٕ اَتھ چھِ یہِ خَشخاش مَتھان۔ یَپٲرۍ کِنۍ چھَس بہٕ تُہٕنٛز معذرت خواہ زِ مےٚ ہیوٚک نہٕ واریاہَن سوالَن جواب دِتھ یَتھ ویٖڈیوَس منٛز کینٛہہ۔ اِنشاء اللہ رحمان تِمَن سوالَن دِمہٕ بہٕ آیِندٕ جواب۔ فی الحال کَرو توشَس ٹیسٹ۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، نُن چاے تہٕ توشہٕ چھُ بَڑٕ مَزٕدار لَگان۔ ویسے اگر توشہٕ خٲلی تہِ کھٮ۪مو، تِتھ کٔنٮ۪تھ تہِ چھُ توشَس بَڑٕ لُطُف یِوان۔ وۄنۍ اگر تۄہہِ سٲنۍ ویٖڈیو ٹارِ کھٔژ، ویٖڈیو کٔرۍزیون لایِک تہٕ شِیر۔ یِم چَنلہِ پٮ۪ٹھ نٔے آسَن، تِم کٔرۍتَن چَنَل سَبسکرایب۔ اِنشاء اللہ الرحمن یِمو نٔیِس ویٖڈیوَس منٛز تُہٕنٛدِ باپَتھ نٔو ڈٲلۍ ہٮ۪تھ۔ توٚتام تُہۍ تہٕ أسۍ اللہ تعالیٰ ہَس حوالہٕ۔